Omu sh-cãnili. Pirmit di Dini Trandu. Un cãni mushat ca neaua, vitsin cu mini di ubor, murzuit sh-pi minduiari, mi mutri shi-nj gri un zbor. Cum apirish, moi vitsine? Ti shtiu mintimen, cu hari. Aidi s-fãtsem unã nifaptã, unã tsi nu-ari spuneari. Ciudusit pãn tu hicati, ta s-avdu ma ghini mi aprucheai. Mi trash niheamã di ureclji. Tsi avdzãi, nu-acã nu avdzãi? S-apruche sh-el sh-dealihea dzãsi: Ca ti hazi, aidi, di mãni, ti unã dzuã, nu ma multu, mini s-hiu om, sh-tini s-hii cãni. Shutsãi caplu aspãreat, unã vitsinã dãdea neaua. Muabeti s-fats cu un cãni, va sh-arãdã tutã dunjaua. Aidi, more, nu ti aspari, mi mutrea el sh-bãtea coada. Aidi, mash ti unã dzuã, s-u alãxim niheamã arada. Dumnidzã nã featsi tuts, sh-tuti tsi acrescu sum soari. S-u alãxim niheamã arada ca ti hazi, va lj-aibã hari. Em ghini, dzãsh, shi-nj fesh cãrutsea. Tini om sh-mini cãni s-apirim. Ama lipseashti sã-nj tãxeshti, mash ti unã dzuã s-nã alãxim. Nj-apirii pi unã livendzã, tes ninga foc, arucutit. Bo, tsi cãldurã, isãhii, tsi diznjirdat, tsi hãidãpsit. Nitsi hati n cap tsi nj-asunã, nitsi mi scol s-adar huzmets, nitsi li meash nj-u lja dip mintea, ni gaileats, cripãri sh-liets. Bo, tsi ghini ta s-hii cãni, cai vãrãoarã s-pistipsea. Mash ti unã dzuã nu nj-agiundzi. Ma ghini cãni tutã bana. Nu tricurã trei sihãts, vini tu ubor shi-nj gri. Vitsine, troarã s-nã alãxim. Ta s-hiu om, mi fãnãtii.